Opa Anton, da ist er. Schönen guten Abend. Ihr habt immer total gute Ideen. Ein Applaus für Armin Mehrmann. Ik mutt mi eerstmal heller bedanken bi de Jungs hier, weil et is nich selbstverständlich, dat ik hier vanavend stah un dat ji mi weer inlaadt hebbt hier. Wi hebbt, Willi, ne, so was et ja, nu haut ok af. Tschüss. Ach so, ja. Ik mutt seggen, wi wassen vör dree Maand, bünt wi tohope optreden bi us in Hummelhoff in Emsland, bi so'n lüttket Café. Un dor hebbt wi 'ne Masse Spaß tohope hatt. Dat leeg ok doran, dat et fein Spanferkel geev mit Braadkartuffeln. Ja, was en schönen Avend un nu bün ik hier. Ik segg moin, moin. Aver Willi, do ik de olle Kappe hier afnehmen, dor kriggst ja en Krabbel hier mit de ollen Dinger an de Kopp. Ik sett mi mien richtigen Hoot op. So. Moin, moin. Ach, Keerl, Lüüd, mi is dat nich so goot vandaag. Ik heff de letzten beiden Dage heff ik ziemlich Bauchkribbeln. So in düsse Gegend. Un ik will dat ruhig mal seggen, ik heff de Wände hoochscheten. Ik heff wirklich Magen-Darm op dat Extremste. Un ik heff in de letzten veer Weke al heller afnahmen. Ik finde, dat süht man. Wat lachst du? Kiek di dat mal an hier, dat Hemd. Dat was sonst nur an Spannen. De Knoop geiht al los. Ik do mi kort vörstellen. Mien Name is Opa Anton Pingelmeyer. Un ik kumm den wieden Weg her ut Emsland. Dor gifft et an de Autobahn A31 ene Affahrt, de heet Wesuwe. Dat höörst du immer in de Narichten, wenn et denn heet, Achtung, tüsken Haren un Wesuwe kummt di en Radfahrer op de Autobahn entgegen, weetst du? Of dor loopt Kaie. So, dat is immer dor bi us.